Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, den dei ya, a dei ya da i programa e waka kon miti yu. I programa di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, uman anga man, yonkuu. Soseefi den Ingii baala, anga den sisa fu u anga ala den kabiten, anga den gaaman fu den, u e sende wan odi gi den. Odi, odi, odi. Arkiman, mi sabi ete wan fu den dei ya, wan mevrouw bel mi taki, meneer Amain, te i e tyai a programa kon, te i e taki, yu á mu taki Robbie Amain. I mu taki Robbie Dadu Amain. Want na a Dadu u sabi. En a lei, somen sama te den kai mi Dadu, da na tapu tapu ya mi o waka kon miti i, dati wani taki da i sabi mi tuu. Dus a mevrouw ya, a taki a nái wani yee Robbie, a mu yee Robbie Dadu Amain. Arkiman, leti enke fa mi be taigi u, pasa a yali, bijna, efu na fosi, da u e fii yali ete, nyun yali, ala a baasa, a lasiti baasa. Da te u be baasa a sigisi yuu baasa, da yu e beleiti te yali doo, want a uman di á be e wani baasa yu, da te yali, a be e baasa yu, a poolo u de. I si, da son leisi ma den e wani koti pasi gi i. Da leti na a dyuma de pe i be e saka komoto na a keliki osu kon miti beli gi den. Da na leti na ape u be e taampu, na ape i be musu pasa. Da yu e baasa, i tyai, yu e bendi, holi en fu kon, a uman toto gogo, a naki i taki kaba. Ma toku u be e baasa baa, vooral te a sigisi yuu baasa be o baasa, ei. Efu yu á fende sigisi yuu baasa, baasa a uman di i be wani, i kaba a soso. Dus na hii wiki a be e holi, ma te leki now da wan ten be de, yu á mu wei a seefi koosi. Son leisi mi si kaba pe mamanten, mindii dei anga bakadina. Ma te a gwe, e gwe so kaba, da na bakadina wawan. Da yu á mu wei a sem koosi, ala den dei, kande tu wiki langa, i mu e wei nyun koosi. Efu i wei a hau koosi, da den e kai katusu na a wan. Saide den e kai katusu? Katusu na, i sabi a lai fu a goni, yu e bai katusu. Dus den lai fu katusu na a wan, ala ten na a sem katusu, katusu na a sem kleur, da a be na a sem fasi, a ini a sem huls a e de. A dati meke den kon na a nen taki katusu na a wan. A nái verander. Dus efu i be naki en, na hii wiki i mu e wei nyun wan, efu i naki go de, den kai katusu na a wan. A be switi o. Ma mi be go meke felem, i sabi taki mi be meke felem anga Luku Dosu. Ne mi be go a Brokopondo go meke felem. A di u meke te, ne den bali yali, ne mi o taki we da fa den e bali yali a ini Hollands, a yee den no. Jaren, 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 jaren. Dus a den sama fu Brokopondo meke a sani de. Te i yee jaren, na taa sama, den bali en gi mi a ini, di u be meke Luku Dosu, a ini Hollands, den taki den o bali yali, yali a ini Hollands. Want te den bali na yayo, yai. Ma dati a bali, den bali jaren, jaren, jaren. Arkiman, a so a be de o. I si. Wo go aliki wan poku sokolo, wo go diingi wan pikin wataa, da wo kon baka. Sidon pii, o yee sani. Sidon pii, o yee sani. Sidon pii, o yee, o yee sani. Sidon pii, o yee sani. Sidon pii, o yee sani. Tya frotu lepi, wo si sama bigi man e gadu. Sidon pii, o yee, o yee sani. A goontapu ya be sete kaba. A ná di i kon ya nyan a sete o. I mu de pii, o yee sani, e man. Te wo yee ogii, wo si sama seli man. Sani e gwe, ne en baka we lon. Sani a pasa e kon, wan sani de te, man. Sidon pii, o yee sani, e seli. Te wo yee ogii, wo si sama seli man. Sidon pii, o yee sani. Sidon pii, o yee sani. Te wo yee ogii, wo si sama seli man, e gadu. Sidon pio, e woye sani. Sidon pio, ye sani. Sidon pio, ya meke tobi. Chapo kon naki wosi sama singi ma ye taki. Sidon pio, e woye sani. Wogo yele sani o, ye konti. Wogo ye sani ye ma. Deke bangi sali kie ye. Smita. Da yo ye. Wogo ye sani o. Wogo ye sani ye ma. Deke bangi sali ki mogawa. Da yo ye. So de pai moni fatu a mutaki. So de pusu moni a ondo tafa ye kani. So de poti wisi fkita wa ye mima. Mi sidon pio ye mi ye kide. bun, mi fende bun, mi fende bun, mi fende bun, ye. Di mi gwanda, mi fende bun. Taki a di mi gwanda, mi fende bun ye. Mi gwa Soolan, mi fende bun ye. Fedri Simsa, mi go na Patu, mi fende bun ye. Taki mi fende bun ye. Gankadu, mi fende bun ye. Taki mi fende bun ye. Mi go na Patu, mi fende bun ye. Ai di mi gwa Soolan, mi fende bun ye. Mi gwa Bronsi, mi fende bun ye. Di mi go na Ndyuka, mi fende bun ye. Gagadu, mi fende bun ye. Bigi Faliba, mi fende bun ye. Ai taki mi fende bun ye, Jima. Ai taki mi fende bun ye. Ai taki mi fende bun ye. Di mi gwa Soolan, mi fende bun ye. Di mi gwa Tabiki, mi fende bun. Mi fende bun ye. Di mi gwa Tabiki, mi fende bun ye. Di mi gwa Maisi, mi fende bun ye. Enki, mi fende bun ye. Mi go na Patu, mi fende bun. Ai di mi gwa Poki, mi fende bun ye. Arkiman, u daai baka. Te u e kon ya, da u e taki sani, u wan arkiman. Ma den pikin fu u, bijna yu á man, tide na a dei ya yu á man bali pikin moo. Efu i bali wan pikin, i mu sabi fa yu o bali en. De laatste tijd, da u e si taki pikin, den yonkuu pikin, kande 17 yaa, yongu yongu meisje fu na boi e go diingi sani, kii denseefi. Arkiman, ma u kan taki anga den, a sani den e kai Gramoxone. Te i diingi en, yu o dede. Efu i diingi en, yu o dede. En yu e si taki te den diingi en kaba, da den nái wani dede moo. Arkiman, ma a moment di didibii teke over a den pikin ya, dan a kaba. Dus yu o tyai a sama fi i, diingi a sani, later di i si ai taki anga i, ai de normaal. Ai taki anga i de, ma a ini se ai poli e gwe. Dus, ma enke gaansama, san u kan du? Furu u no man du. A taki u mu sabi taki fa u e taki anga den pikin. Vooral efu wan sani de, taki a pikin, kai en, ná bali, ná kosi, kai en go a ini osu, da i taki anga en. I si, probeer fu taki anga en ala fasi. Efu na wan pikin fi i si taki ai vertoon teken fu den sani de, suku sama taki anga en. Ná bun sani, a kan pasa anga ala sama. Fa mi e taki ya, ná u e sende den baa, ma bijna u á man bali pikin tide moo. Ma efu u o bali tu, meke u bali, luku fa u e bali. Meke u sabi fa u e taki. Soms, fosi fa u be e taki anga pikin, tide u á man taki anga pikin na a dei ya moo. A hii ontwikkeling kon verander. Arkiman, terwijl u e taki ya, Ameekan e boon. Ameekan gadu, wan makiti kondee enke Amerika. Los Angeles, i si. Te i yee den kondee de, da i go a Ameekan kondee, i si. A foto, ogii. Da Hollywood seefi, pe den gevaarlijk filmster, pe guduman e de, na ape e pasa. I si? Arkiman, da u e sidon, da u akisi wiseefi, u mu sidon, da u akisi wiseefi taki wan kondee enke Ameekan e boon nownow. Ne den no man kii a faya. Den no man kii a faya. Saide den no man kii a faya? Wan sowan makiti kondee, u denki taki Amerika man du ala sani, gaan palani di a abi. Ma na omen wiki kaba na dunsu dunsu osu di boon. Dunsu dunsu osu di boon e lasi e gwe. Fa a du kon? Arkiman, Gadu be taigi wi taki a ná o sitaafu u anga wataa moo, anga faya. Arkiman, da i mu akisi iseefi taki a kondee de, sowan kondee fa? Sowan kondee enke a kondee de, di a makiti, ala sani a kan du, den sende sani go a mun, ma toku a faya den no man kii. Den sani ya e sidon. Ai bun fu u sidon da u denki useefi taki fa a kan. Mi á kon ya fu kon taki, ofu fu kon preiki, bika mi ná preikiman, ofu fu de waarheid sani fu si sani a fesi. Nee. Ma anga i kiinkiin fusutan enke libisama, da i e sidon da i denki. Den sani ya na fu denki. Moni. Ameekan abi a moni. A moo guduwan fu den guduman boon dede a ini en osu. So i e si, arkiman, moni e du furu. Ma moni ná ala sani. Omdat moni ná ala sani. Fa a de ape, fu sama be de ape, den be sa teke en puu a ini a osu. Ma a moni no man puu en. Mi á taki yu á mu feti fu abi en moo betee. Ma no suku fu puu taa sama futu a doti ya fu moni. No suku fu lon taawan buulu lon fu moni. No suku fu kii sama, du sani fu kii sama, vernietig sama. Arkiman, taawan e tyai cocaïne e vernietig sama. Alleen fu moni. A pikin fu a sama de, i e si ai waka a sitaati. Ná abi wan deel ne en. Ma efi i du en tu, efi i du en tu, sabi fa i e du en. Mi á sende sama, ma a taki mi e taki. Bika fu baiman á be de, fu seliman á be de, baiman á be o de. Ma u mu luku taki ala san i e du fu kon a moni, fa i e du sani fu kon na a moni. Omdat a sani de, efi i du en, i mu sabi taki na sama i e kii. Omdat a sani di i e du de, i no be wani i famii gebruik en. Noiti i be sa wani yu famii gebruik en, ma na a moni de i e go gebruik, i e teke, da i e go solugu i famii. Mi baala, a man, mi á taki. Ma na voorlichting mi e gi, na fi i denki over en. Ma fa mi de ya, san i e du, mi á man puu yu. Arkiman, a leti enke fa mi taki kaba. Verkiezing e kon. U o go a stembus. Arkiman, mi e begi wi, taki yu anga i baala no mu poli fu politiek. Yu anga i baala ofu i sisa no mu poli fu politiek. Yu anga i famii no mu poli fu politiek. Arkiman, fa mi sidon ya nownow e meke a programa ya, ofu mi go a wan peesi, mi anga taa sama e taki, a kan de taki ala sama abi en politiek kleur. Ala sama ná e denki a wan, ala sama no kan tu, na fu den na a wan osu fu politiek. Ma meke u no du sani anga useefi. Omdat te u kai de bam, na u o yeepi useefi. A politieke leider di u e taki de, den man e diingi den koffie, te den e gwe a buitenland, den e kwali a ini assemblee, ma te den e gwe a buitenland, na anga wan plane, na wan hotel den e siibi. Mi anga yu ya, noiti u e go. Meke u no suku fu kosi useefi, kii useefi fu politiek. Te i go, a yuu doo, i stem, ma meke u sabi fa u e tyai useefi. Meke u á kii useefi fu wan sani di u ná a wini fi en. Te mi taki u ná a wini fi en, di taki u ná a wini fi en. Bika a sama u e poti, ná useefi e go. A sama u e stem poti go fu go nyan gi wi. A wi den e nyan gi wi. Omen sani den e du gi wi. Kande i fende wan pikin sakasaka wooko, a dati. Meke wi du fu sabi taki fa u e tyai useefi, fu u á gi useefi mankei, fu u á kii useefi. Bika politiek a so a de kaba. Arkiman, fa u busikondee de ya, u be abi u yeepi. Arkiman, mi si en, en yu e si tu, da yu e taki anga bigiman taki son bepaalde famii yu e si ya, na a masi pikin. Bepaalde famii yu e si ya, na a handicap a ini den famii. San den e du? Arkiman, koni be de. Koni be de taki te wan uman de tu fasi, da den e meke wan deesi gi en, ai diingi. Efu a pikin de ná o kon bun, ai poli. A bee de e komoto. Koni o, koni di u be sabi anga busikondee. Koni di u be sabi, tide a á de moo. Da mi, pe mi sidon ya, da mi e denki bun a dda di den e kai Da Kodyo, Kodyo Kampu. I si? A be libi anga Ma Amunteli, a man dati be e deesi futu. Ala sani a be e abi, da u be de a Da Kodyo Kampu. Bika poli, ne a be libi anga mi sisa a wefi. Wan fu den sisa fu mi, Petrus Kodyo. Arkiman, da wi enke yonku boi, daarom meke a sani di den e kai, te wan sama lobi wan sani, a taanga fu puu en ne en. Te wan sama lobi wan sani, arkiman, a taanga ini en, a situwasi di a lobi en, a situwasi di de a ini, i mu bereiken en tu. Da a dda de, a be libi anga wan mma den e kai Ma Amunteli. A mma de be e boli switi. Da wan dei, Ma Amunteli boli wan bruine bonen. Mi, da toli ya mi be gi kaba, ma fu lei en. A bruine bonen abi ala sani a ini. Efi i si den agutee anga den sawtu meti a ini. A swapatu bigi. Ná enke di a boli a gi u, u nyan. A gi u. Da wi u bereiken taki nei. Omdat ala ten, te a dda ya be e nyan, te i taki wan sani, efi i kai pusipusi ofu i kai lotowdu, da a komoto. A nái nyan moo. A komoto a tee. Da fi i á luku bun, da i mma mu go suku wan sani gi en bee, fa a dda ya mu nyan, bika a komoto a tee. Ne a dei de, ne Man Amunteli boli bruine bonen, ne u taki kai useefi, den Neitje, den Nico, den Magre, ne u taki yee, no, u opo, a dda ya a tee. U sten bai kaba. Boi, efi i si den sawtu meti koko anga den agutee koko a ini a bruine bonen fu a dda, a bigin nyan, u da, ne u go na a sei osu. U e bali, lotowdu. A dda e nyan. Pusipusi. U bali te ala sowtu morosu sani u bai. Dagu. Pikin ya. A dda e nyan. Ai nyan. Bun, taki, ma a dda ya nái komoto na a tee. Fu di a kaba nyan, a taki: Sama e meke a pikin don tyobo mofu, mi o soi wi. U lon gwe. A dda á komoto na a tee o, omdat a be lobi a bruine bonen anga a agutee. Efi i si di a agutee koko tu, a so te libisama lobi wan sani, a taanga fu leli en. Arkiman, daarom, te yu o taki uman anga man taki, i mu sabi fa yu o taki en. I mu sabi fa yu o taki en fi i á tyai ogii nen. Maar a maar disi na wan bigi maar. Arkiman, efi yu pikin, awasi a wan boi i abi, ne a libi anga wan uman ofu a waka anga wan uman, ne a gi a uman bee, ne a taki: Mi mma o, na mi gi en a bee de. Yu á mu banda a boi de fu a libi anga a meisje de. Yu á mu banda en. San i mu du, enke mma anga dda, solugu taki u seeka a meisje de, u luku a bee, u bai sani gi en, u seeka, te enke a meke, ne a boi e wani, efu a wani en, da a teke, ma efu a á wani en moo, u á mu banda en, u á mu banda u pikin ofu u boi gi uman, ofu u uman gi pikin man. Efu a taki a á wani en moo, meke a de taki a á wani en moo. Arkiman, mi di sidon ya, mi di sidon ya, mi si en. Arkiman, wan famii fu mi ya, daarom meke tumisi no bun. Arkiman, tumisi pina no bun. Arkiman, efu wan uman pina tumisi, yu á mu go libi anga en. Efu a uman de pina, vooral pina, pina, yu e si taki a pina, yu á mu, tumisi, al te veel is ongezond. U arki bun san mi o taki. Arkiman, a toli di mi e gi ya, na mi toli mi e gi yu. A boi go, ne a go miti wan meisje, be na wataa tapu den be e tan. Pina be na a dame de, na wan ondoo buuku namo a be abi e wei. Ne a teke en, ne a seeka en. A frow be abi pikin. Ne a seeka en. Te mi taki a seeka en, anga ala den pikin fi en, a meke pampila gi. Den gwe a bakaa kondee. Tu taa pikin Taa pikin gwe a België, taawan gwe a Faansi. Bakaa kondee ya, a seeka a frow de te a bow osu poti tapu a frow nen. A baya di mi e gi ya, ná wan pikin a ná abi. A sama pikin a teke kweki. Di a frow futu kisi doti. Di a frow de futu kisi doti, a fiingi a man de vingi vingi, bon, naki ede. Ala den pikin e kosi a man. Den pikin di a man teke, son de taawan, son de e buuku taawan anga piimisi anga kaka a gogo. A frow di á be sabi toiletpapier, á be sabi toilet, a kumakoisi a be sabi. Tumisi pina á bun. Efu yu o go libi anga wan uman, ne a pina tumisi, i mu sabi fa yu o tyai iseefi. A so miti a baya ya. Arkiman, fa u de ya, lobi, gwenti, fii, na omen sowtu sani. Arkiman, yu anga a sama sa de famii, ma yu anga en á lolo, fii á de. A taawan di yu anga en e lolo de ná famii, i moo abi fii gi en. Son famii, pikin fu da wan wan se, yu anga a osu de lolo, u fii, u sani, yu abi fii gi en. Arkiman, lobi na wan moeilijk sani. Daarom, efu i kon ne i taigi mi taki, busikondee, u lobi useefi, ma i lobi mi tu, i e fii gi mi tu. Efu i e fii gi mi, ne i de a makiti, da mi o nyan. Efu i e fii gi mi, i lobi mi, yo, mi o nyan. Ma on sowtu fii i e fii gi mi, on sowtu fii, lobi i lobi. I lobi mi omdat mi e stem gi yu. I lobi mi omdat i e si wan sani a mi. I lobi mi omdat mi abi moni. I e lobi mi omdat mi abi kaakiti. Arkiman, libisama di u de ya, a wan sani ai si a yu. A momenti di yu á de sama moo, sama no lobi yu. Sama lobi yu te i de sama. A daarom meke ini i libi i mu e feti fi i de sama. Ná sama e meke i belangrijk, na iseefi e meke iseefi belangrijk. Ná sama e lesipeki yu, na iseefi e lesipeki yu. Ná sama e tyai yu kon a fesi, na iseefi e tyai yu kon a fesi. Da mi e denki a toli, mi be taki en kaba. Di a man, den be e wooko a wan wooko peesi. Ne den sama, wan dei, ne a baasi kon, ne a taki, a sama di be e tyai u a baka, meke u á e kisi opslag, meke u nái kon a fesi, dede. Da u o kisi opslag now, bika a dede. Arkiman, ala den wookoman poolo. Ala den wookoman e dansi. Ala den wookoman e fii piisii. Den e poolo. Bika a man di be e pina den, di be e meke den nái kon a fesi, dede. Di den go a osu, den taigi den uman taki, vrouw, u o kon a fesi now. U o bai wasmachine, u o bai telefisi, bika a sama di be e holi u a baka, dede. A beli dei, a kisi de a ini a wooko peesi, a loods. So a kisi bigi. Den man e poolo. Taawan e go teke afscheid. Fosi den doo den e poolo. Den taki a yo wo, ei, mi o bai wan wagi, mi o bai wan Ford. A taawan taki mi o bai wan Ford Raptor. A taawan taki ho, mi dati o bai wan Ford Ranger. A omen wagi mi o bai, mi breiti. A taawan taki ha, mi dati o bai wan Benz. A dede kisi de na a mindii, a ini a zaal. A eerste sama di go teke afscheid, a luku go, a de din, a waka pasa. A tweede wan go, a luku, a luku, a luku, a taki san, ai. A laatste man di go doo, di den go, ná wan sama taigi denseefi moo, den de pii. A baasi taki san u si, di u luku? U si a sama di be e tyai u a baka, u si a sama di be e pina wi, u si en? Den taki ya. Arkiman, san be de ini a kisi? Wan gaan fesi, a sipiki di e luku i fesi. Ne di den luku go a ini a kisi, ne na denseefi den be e si. Te den luku go, ne den si denseefi. A baasi taigi den taki a sama di be e holi yu a baka, ne en didon de. A sama di e holi yu a baka na yuseefi. A sama di nái meke yu e kon a fesi, arkiman, na yuseefi. Fa i de ya, na yuseefi mu meke moiti fu komoto a ini a pina. Sama ná o yeepi sama. Alo, nei, sama o yeepi yu. Ma i mu wani yeepi iseefi. Arkiman, da i no mu kon taigi mi taki yu lobi mi. Yu enke busikondee sama, a sama di lobi yu, ne en o du sani gi i. En lobi nái go anga kleur. Lobi nái go anga ras. Fii nái go anga ras. A kan de i mati, a kan de i mma, a kan de i sisa, ma fa a nái fii gi i, fa a no lobi yu, a ná o du sani gi yu. Sama fi i e nyan, da i denki ai lepi, da yu o dyasi bon. Lepi wan bun wi seefi, a mu lobi yu. Arkiman, daarom meke fa u de ya, i no mu kon taigi mi taki mi anga yu a busikondee, da i lobi. Mi anga yu a busikondee, ma yu e wisi mi. Mi anga yu a busikondee, ma yu e roof mi. Mi anga yu a busikondee, ma yu e wensi dede gi mi. Da sowtu lobi i lobi mi? Arkiman, mi nanga yu na a wan, ma yu e gensi mi. Mi nanga yu na a wan, ma te i abi wan wooko fu du, pe i si taki mi sa yeepi yu, da yu e komoto, da yu e go na a taawan. Ná dyalusu ye, ma na taki yu e taki sa. A te problem miti i, te i ná a moni moo, dan pas yu o daai kon a mi, da yu o kon begi mi fu mi yeepi. Da sowtu lobi i lobi mi? I lobi mi, ma yu e holi kracht fu mi no kon a fesi. I lobi mi, ma a yonkuu pikin fu mi di mi abi de, yu e suku en, yu e waka na en baka. I lobi mi, ma i wani vernietig mi. I lobi mi, ma a kai nen fu mi di yu e kai, na fu sani. Yu e wisi mi enke busikondee sama. Busikondee sama e wisi busikondee sama. Busikondee sama e fufuu busikondee sama. Busikondee sama e sutu taawan anga goni kii. Busikondee sama e kii taawan a gowtu busi. Yu e kii taawan fu a moni fi en. Yu e kii taawan fi en uman. Yu e kii fi en wooko. Yu e kii en fu a koloku di a abi. Da sowtu lobi i lobi en? Tu. I lobi en ya. Yu e si wan sani ne en. Ma dipi lobi, dipi lobi e go moo lobi a mofu. Gwenti. Son leisi, wan dda be taigi mi taki te yu anga a uman libi langa, ná lobi moo, ma na gwenti. En a sani di den e kai gwenti, anga gwenti ogii moo. A wan sowtu, te i sana, te i verslaaf na gwenti. Yu ái verslaaf a lobi. Yu e bigin maki wan sama, da yu e lobi en. Ma gwenti bigi moo lobi. Gwenti bigi moo lobi. Te i verslaaf a gwenti, na wan sani di i no mag verslaaf na en. Efu i verslaaf a gwenti, yu a wan bigi probleem. Ma te i verslaaf a lobi, i sa fende wan taa lobi ete. Ma a gwenti, a taanga fi i fende wan taa sama di i gwenti. 40 jaar langa, 50 jaar langa, 60 jaar langa, yu anga sama e daai, ná lobi moo, na gwenti. Gwenti bigi moo lobi. Da fa i kan kon leg mi uit taki i lobi mi? I á lobi mi. Nee. Yu e si wan sani a mi, bika fi i be lobi mi, yu á be o kii mi. Fi i be lobi mi, yu á be o fufuu mi. Fi i be lobi mi, yu á be o du sani anga. Fi i be lobi mi, te a taa Ndyuka nengee be de na a wooko de, da i be o begi Gadu gi en fu a libi langa ne en. Da sowtu lobi? Yu e si wan sani a mi di i wani. Arkiman, wi enke busikondee sama, te u taki, te u yee naasi forme, u mu libi anga useefi, da wi e denki taki u mu go towe den sani di u abi. Wi e denki taki u mu go mokisi anga den taawan tumisi di u abi. Arkiman, a moo ras di e gwenti anga sama makkelijk na nengee. A sama di makkelijk a ini a kondee ya, nái holi rekening anga sani, ala sani den e nyan, den e go, di nengee, busikondee nengee, baaka buba. Arkiman, fa mi de ya, mi de taki u mu lobi useefi ya. U mu lobi useefi, roti mu de fu mi nyan. Maar mi ná o fika du fu mi afiingi, du fu mi cultuur, da mi kon towe, da mi teke du fi wi. Na dati e pasa anga du fi wi. Wi e teke den de di a gei wi, da wi e tyai go a den peesi di wi abi, den busi di wi abi, den wataa di wi abi, den kondee di wi abi, da den e teke den over. Arkiman, mi taigi u nownow taki wi anga opo ain wi e lasi u doti. Anga opo ain useefi e tyai den go teke en. I sabi fu saide? Moni. Matantan, matantan fu sani fu nyan. Takuu ati, langa ati fu sani fu nyan. A dati o de busikondee probleem. A dati o de busikondee probleem. Du fu a taawan, a nái wani i nyan anga en. A nái wani paati anga yu. Arkiman, da te mi taigi wi. Wi o go teke wan poku, da u kon a i baka. A kon yali langa di wai misi. A kon yali langa di wai taki. A kon yali langa di wai dyoti. A de beibi yali da wi e kon. A de beibi yali da wi e kon. Wan lon kon kolu moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. A di u mu du da u o si o. A di u mu du da u o si o. Den peresidenti e go a Libina. A nái wani waka Libina pasi. Den peresidenti e go a Mongo. A nái wani waka Mongo pasi. Den peresidenti e go a Waati. A nái wani waka Waati pasi. Wan waka kolu moo ye. Wan waka gafa moo ye. Wan waka taki moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. Wan waka gafa moo ye. A di u mu du na u o si o. A di u mu du na u o si o. A di u mu du da u o si o. A sistemu yu da wi e kon. A sistemu yu da wi e kon. Wan lon kon kolu moo ye. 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 Den peresidenti e go a Mongo. A teke Obalanya ipi a tapu. Den peresidenti e go a Libina. A teke Obalanya ipi a tapu. Den peresidenti e go a Waati. A teke Mutolu e lontu a Mongo. Wan lon kon kolu moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. Wan waka gafa moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. A sistemu yu na wi e kon. A sistemu yu da wi e kon. A sistemu yu na wi e kon. A di u mu du da u o si o. A sistemu yu na wi e kon. Wan waka gafa moo ye. Wan waka gafa moo ye. Wan waka kolu moo ye. Wan waka kolu moo ye. A kon yali langa di wai miti. A kon yali langa di wai dyoti. A kon yali langa di wai A de beibi yali da wi e kon. A de beibi yali da wi e kon. Wan waka gafa moo ye. Wan waka gafa moo ye. Wan waka gafa moo ye. Di poto pasi dyanda. A Libina pasi dyanda. Di Mongo pasi dyanda. A Tamaka pasi dyanda. A Kiwati pasi dyanda. Di Bowsu pasi dyanda. A Kuyutu pasi dyanda. Wan waka gafa moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. A sistemu yu da wi e kon. A sistemu yu na wi e kon. A sistemu yu da wi e kon. A sistemu yu na wi e kon. A di u mu du da u o si o. A di u mu du da u o si o. A di u mu du da u o si o. A di u mu du na wi e kon. Di wan kon kolu moo ye. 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 Wan lon kon kolu moo ye. Wan lon kon kolu moo ye. A sistemu yu da wi e kon. A sistemu yu na A we go, a sistemu Yuda we go, a sistemu Yuda we go, pasi foto pasi janda, alibina pasi janda, taki wati pasi janda, walo kokolu moye, walo kokolu moye. Arkiman, te mi kon ya, da mi taigi wi taki scenario tapu scenario e pee. Da u be kan de, u be kan sidon, da u taki: luku en, luku en fesi anga scenario. Arkiman, te mi kon ya da mi e taigi wi. Te mi kon ya da mi e taigi wi taki somen sani de fu taki. Arkiman, wan kownu be de a wan kondee, wan kownu, da a abi wan moi pikin. Ala sama e go fu go libi anga a pikin. Puubei, ma i nái doo. Wan mma meke wan pikin, a taki: mi mma, mi o gwe a kownu kondee. A be abi wan asi. A langa, ma mi o koti a mato alleen fu, want fu gi wi helemaal a langa. Ne a teke a asi. A mato ya, enke leki mi go na a man de baka, bala animal. A mato masin de ape, magazine fu mato. Mi go neen, mi kon poti den sani ya a ini boekvorm. Ne a boi teke a asi fi en, ne a rei go a kownu, ma a asi be e kaka moni. Di a rei doo, a taki: mi asi kaka moni. Wara, ai kaka moni, den seefi poti a ini saka. Da te a pasa wan kaba, a du fu tu, mi o syatu en bika a langa. Di a boi go siibi, ne a meisje wiki en, want a anga a meisje de kaba, den e taki, a so a kownu o kisi kaba. Ne a boi du omen sani, te a fika a laatste wan. Ne a taki: yu anga mi ppa, mi ppa o seni i go a ini wan kawei. Da a o gi wan kopoo keti anga wan solufu keti. Da mi ppa o taigi i taki te a kaw e kon, da i mu wipi en anga a solufu keti. Ma yu á mu wipi en anga a solufu keti, ye. Efu i wipi en anga a solufu keti, a o kii yu. Na mi ppa verander toon kaw. Mi ppa, ala vorm ai teke fu mi á sa libi anga man. Da te yu o go, yu á mu wipi en anga a solufu keti, anga a kopoo keti i mu wipi en. A boi taki ya. I biibi, lei, i á biibi tu. Mamanten a kownu kon, a gi a boi tu keti. A taki te i go, te a kaw kon a yu, da na anga a solufu keti i mu wipi en. A boi gwe. Fa i si a doo, a so a kaw kon neen, a wipi en anga a kopoo keti, babuu! A kaw duungu go anda. Di a kon a osu, a taki a yee kownu siki, koosu kisi kownu. Arkiman, nownow, wi enke Saanan busikondee sama, a dyani boloketi, a dyani boloketi, di be teke en nen, di a be e kon, a be e teke moi fu udu, ai kon, ai teke moi fu boomiki, te a kon, so na a umanpikin fu a sama, a taki en nen na nega. Terwijl en nen na nega. Di sama be e kon a wi fu toon president, den be taki den na nega. Den kai denseefi nega. Terwijl den ná nega, den na a dyani boloketi. Di den fende san den fende kaba, busikondee yeepi den, den fende san den fende, di ai waka e gwe, ne ai puu moi fu udu, ai gi udu en moi baka, ai gi boomiki en moi baka, te a de laga, ne a taki, nega, nega swala mi. Mama, u o kon yeepi mi. A nega, nega e swala mi. A taki, uman, mi a no nega, nega e swala yu, mi na a dyani boloketi. Fa u sa kii a dyani boloketi? A dyani boloketi gi u tu keti. A solufu wan anga a kopoo wan. Arkiman, den dei mun di e kon ya, di a dei o doo, yu á mu wipi a dyani boloketi anga a solufu keti, anga a kopoo keti i mu wipi en. Anga a kopoo keti i mu wipi a dyani boloketi. Bika na nega, di a be de nega, ne i be wipi anga a solufu keti, da a be o dede, ma na a toon nownow a dyani boloketi fu swali wi. Bika wi kweki en. Dei, u kweki a hunubo. U go teke a hunubo, sonde nanga sonde mofu. Ne u kweki en, ne u gi en kalu, te a kon bigi. Dati wani taki, efu yu á sabi, meke mi taigi u, meke u fusutan. A hunubo di a loktu e fee. U á man go a loktu. Bika efu u go a loktu, a o kii u tu. A dyani boloketi di a doti. U á man waka a doti, a o kii wi. A enigste sani san u sa du, a fu wipi en anga a kopoo keti, den mun di e kon, a á fika mu langa moo. Efu u á du dati, u kaba a mundu. Efu i kaba a soso, yu o kon baka. Ma te i kaba a mundu, yu ái kon moo. Alikiman, dia susu, dia susu, alikiman, dia susu Saamene. Dia susu Saamene. Te mi kon ya, dan ná ala sani mi man taigi wi. Ná ala sani mi man opo mi mofu taigi wi. Dia susu Saamene. San na a toli de. Anainsi be go a onti, ne a kii wan dia. Ne a koti a futu poti a tapu enke fa den e poti a baakoto. Anainsi ná abi uman baa, Sa Weno gwe fika en. Sa Weno gwe fika Anainsi. Di Anainsi kon, a si nyanyan boli tapu. Taki, sama boli a nyanyan ya? A nyan. Taa dei, a si baka, Anainsi gwe a onti, go waka te a fende sani di a kon, nyanyan boli tapu a ondoo peeti, anga moi duku. Anainsi nyan. Oh, ma sama e boli den switi nyanyan ya? Sama a disi? Anainsi nyan. A kon baka, a so ai kon te, ne Anainsi taki nei, a sani ya mi á tei en moo. Mi o kibii luku sama e boli a nyanyan. A di Anainsi kibii luku, ne a si a dia susu e slinger. Ai slinger te wan pisi, ne a dia susu toon wan moi uman. Moi uman. Anainsi taki, fa anga wan non sowtu man ya mi be e suku. Fa i si a uman kaba boli a nyanyan enke a o gwe, Anainsi lon go kisi en gbulub. A taki i nái gwe moo. Nyon tan mi uman, i nái gwe moo. U sabi taki Anainsi, a so a be e taki. Ne a taki, fa den e kai yu nen? Ne a taki, a mi nen Saamene. Na Saamene? A taki ya, ma noiti i mu kai mi dia susu, bika na a disi, na a dia susu di i poti de, ne a mi toon, ma mi na Saamene. A so i mu kai mi. A taki oké. Eerste dei, Anainsi boli a nyanyan. A uman boli. Tweede dei, a uman á boli so moo, na man ha. Ya moni nyanyan no. Mi mu luku man anga mi o. Bika i na sama. A frow bali en. A taki Anainsi, mi fii pikin mendii. A tesi ai tesi Anainsi so. Efi i wani mi anga i tan, mi be taigi i a nen di i á mu kai mi. Te Anainsi á poi tei en moo, wan dei anga en kisi pikin toobi. A fi i be de ya, i na be dia susu. A frow gwe. A toon a dia susu baka. Anainsi taki san? Anainsi taki ha, mi á de ne en. A go a naki a dia. Saamene, kon no. Pii. A moraal fu a verhaal ya, te mi kon sidon ya, mi ná o man taigi ala sani. Mi ná o puu ala sani taigi gwe, ma mi e taki en fu u fusutan, fu u man begrijp mi, pe mi wani tyai u go. Pe mi wani tyai u go, fu u no go naki u ede. Gaansama taki, ná ala taki fu bun fu taki, i sa nyan ala nyanyan. Ete, ná ala nyan i mu nyan. Ma ala taki i no mu taki, omdat na wawan yali kii. Da mi no man kon sidon ya da mi e taki ala sani. Ma panga yesi a panga, kiyoo taki kiyoo mu yee. Panga yesi a panga, kiyoo taki kiyoo mu yee. Robi Amain Dado anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de ya baka. Oké. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.